टीवी रो ठिपड़ो भी बंद पड़्यो ने, कई टेम पास करा तो कई टीवी भी देखा। सोरा बके ही नी कराई रा, आवन दो नाना ने। अरे नाना, ये टीवी तो बके कराई दे, कदी टेम पास करा, दने कई थोड़ी बहुत कई देखा। तभी क्यों टीवी में, कोनी साली टीवी? अरे थन तो नगेन पड़े, 10 दन वैया टीवी बंद पड़ी, सालू कर दे कोनी, थोड़ी घणी कई देखा। वाह, चलो आज कराऊं, मैं बुलाऊं, मैं दोस्त ने बुलाऊं, कर देगा टीवी सही। तो करा जे, हूँ न्याज बैठी तड़का में, ठंड बाजी री मन तो। वाह, तू न्याज ही जे, मैं आई रो बाहर, टीवी वाला ने बुलाई ने। हाँ बेटा, बुलाया कोनी, सही कर दे थोड़ी घणी टीवी। आ जाऊं देखा, मली जा तो ले आऊं ने। क्या बात है भाई, ऐसा चुपचाप क्यों बैठा है रे? अरे कई कोनी रे कालू, अरे उन्ने टीवी वाला ने बुलाई रो यार, आई रो कोनी वो, इंतजार कर रो हूँ कदी रो। कई टीवी वाला से कई काम है, मने वताड़ के? अरे टीवी खराब है यार, 10 दन वैया तो। वताड़ नी यार, कई वही री होनी समस्या। अरे यार, आपणा ने केणो तू के, मैं सब कर दूंगा, टीवी नीवी सब। हाँ यार, काले आखो दन इंतजार करियो ने, आई कोनी यार, रात पड़ी गी ना, अबे कई करा यार। एक काम कर, काले कर दूंगा मु, काले साला मु आऊंगा थारे घरे, है नी? हाँ यार, आई जाजे यार, थोड़ी देर लागे ने कर दीजे। चलो, आई जाऊँ, अबार जाई रहूँ। या वही के छतरी? अरे अबे बके कर दूं यार। हाँ यार, कर दे यार बके। अरे एक जना और बुला नी, यहाँ से हाको करांगा कि आया कि नी आया, देखना पड़ेगा नी। तो मम्मी ने बुलाई ले नी। अरे मम्मी तो पतासा लेवन गया यार, वहाँ गीत गाई रहा ने, वहाँ मांडो वही रहा, वहाँ गया ही। पर कने कने बुला यार, अभी बा बेठा, हुणा ने बुलाई ले। ओ बा, ओ बा, यहाँ ओ बा। कारा कई व्यू रे चिंटिया, कई बीड़िया देवाड़ रो कई? दादा थे अबार बई जाओ न्या, थाने बीड़िया देवाड़ूंगा, सब करूंगा। बस खाली निश्चित हाको कर जो, कि आया कि नहीं आया, देख लीजो, वहाँ टीवी साल री। कमांडर मेरे बऊं कई? हाँ, न्या बई जाओ कमांडर मेरे। जैसे टीवी साले ने कह जो, कहाँ साली गी। कर अबे, कर दे दे, बा बेवाड़ दिया है, ये कह देगा आपणा ने। कई कोनी, छतरी हली गी यार, सेट करनी पड़ेगा अड़ी में, नो सिग्नल वताड़ रहो नी। तो कर दे नी सेट, कड़ी दिक्कत है। घर जाऊं मु, मारो काम वैयू। अरे दादा, हाल तो शुरू भी नहीं आयो, बई जाओ साना माना। अरे कई कोनी, पेशाब आई रू मने। अरे बाद में कर लीजो यार, थोड़ी देर बई जाओ कोनी। तो हलाड़ यार फटाफट, बाहर नहीं जागा। कारे देख आयु। बा देखो टीवी साली कि नी साली, देखो तो। ए बेटा, काई नी आयु, अणी में तो झड़झड़ ज आई रू। अरे तो वड़े कागला ने नवाड़, कागलो केन बई गयो ऊपर। अरे, अरे, मने ध्यान कोनी, कागलो आई गयो खणिया थी। हुट, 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 हुट। था थी कागलो नहीं रू रे। रुक जा, इसका तो गेम बजाना पड़ेगा। लकड़ी दे तो मने। पकड़ लकड़ी ने दे दारी वाला। नाटू, नाटू, नाटू। पासा पड़ ली दे। पंछी क्यों है? मैं दे तो लंबू कर दे तो अबार ने। कारे बेटा, कतरक देर लागेगा और? अरे यार, तो उतावल कर कोनी यार, बा सल जाए तो आपने न्यू कौन देखेगा फिर वहां जाइने। कोनी रे, कागला चक्कर में देर वही गी, नहीं तो अबार तक तो था टीवी सही कर देतो मु। हाँ यार, देख, देख, फटाफट कर यार। अड़ी में कई उतावल नी साले, अड़ी में धीरे ते काम वे। हाँ, उतावल तो कठे नी साले अणी में। कारे बेटा, जाऊं? क्या जाणू थाड़ा ने, वहीं बोगो न्याय भाई, बेठा रो नी साना माना, बीड़ी री बंडल दूंगा आखो हूँ। वाह, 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 कई बात नी, बेठो मु तो यहाँ। लगे चाय पानी रो तो कह दे यार, बेठा बेठा यहाँ आधो घंटो वई गयो ने, चाय पानी तो पाओ यार। तो देखा, मम्मी आई जावे तो मैं पतासा लेने, कहूँ वणा ने चाय पाओ रे नी। मस्त गोल्डन चाय बनी रही है, खाया हूँ। कारे मन लागे अड़ी रो माइक खराब हो गयो यार। अरे माइक तो अबार 10 दन पहला लाइन नवो लाख्यो यार, माइक काई ते खराब हो गयो यार। तो माइक सही है तो वो सिग्नल नहीं आई रहा है नी। हाँ यार, देखो नी यार, अभी ठीक करके देता हूँ। मामलो तो सतरी तो सही है यार, थारे मामलो दूसरो गड़बड़ है यार, कई न कई। कारे तार देख तो कहीं उंदरा वे तार तो काट लाक्या? अरे काले उंदरा वे मारी धोती काट लाकी, आखी काणा काणा कर दीदा, धोती हिवाड़नी पड़ी मने। अभी देखता हूँ और अभी ठीक करके देता हूँ। बात सही है यार, तार काट लाक्या यार उंदरा वे, मगरी पर न्या थी काट्या तार यार। वो तो कहूँ यार, छतरी नई है, टीवी नई लाया, पर बंद का है यार? अबार जोड़ दूं, अभी ठीक करके देता हूँ। अब पूछ तो बा ने, साली कि नी साली? का बा, साली टीवी? अरे हाँ रे, हासी आई रा अणी में तो बढ़िया, एक नंबर यार, मु तो देखी रो ने। तो देख, कोई कोनी, साली कि नी साली, बेठा बेठा देखी रा खाली। ना ना, कहे के मने फोटा नगे आई रा है, टीवी रे कहे के आवाज बंद है अड़ी में, अड़ी बात है, फोटा नगे आई रा है, मने ते हुणावे कोनी। कारा आवाज रो कई करा? अरे आवाज तो अभी ठीक करके देता हूँ, कई कोनी, पिन हाली गयो तो कर दूंगा सही मु। मजा अभी कूदू हूँ। आई जा, देर तो कुछ जे। देख, कीधु तूने, मैं कर दूंगा सही। अरे, चाय में काम वही गयो, वरना पैसा, ने दूसरो कोई आतो नी अड़ी जगह, पहले ही जातो अबार, हाँ। हाँ यार, तो मैं थने कीधु यार, चलो चाय पिया, गोल्डन चाय बन गई है, टीवी देखता देखता मस्त पंखा री हवा में पियांगा अपने तो। चलो, चलो, चाय पियांगे। कारे नाना, मने भी सा रो कपलियो पाई दीजे कोनी, थारा तो इधर इंतजार करियो ने। अरे थाणा ने एक छोड़ी ने दो कप पाऊंगा सा, चलो। बंडल मत भूली जाजे रे, बंडल भी लाऊंगा हूँ। बिल्कुल, बंडल भी मिलेगा आपने। कारे बके करी टीवी, साली कि नी साली? अरे आंटी जी, टीवी आपकी सही कर दी थी मैं, चाय वणी कि नी वणी, पहला यो तो आप तो। हाँ, साली कि नी टीवी तो मस्त आई रा, बढ़िया फुतरा ने फुतरी ने सब आई रा। अब बेटा, सा वणी कि था बढ़िया, एकदम कड़क पत्ती री सा उकारी है। चलो पियो थे तो। अरे बा ने कज्जे, सा पी ले, बापड़ा बैठो है यहाँ कद्दू। हाँ, पेगा ये भी सा।